Nah, betamuan pulang lawan Amang Utuh Mambau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Mang. Lawas nah kada betamuan. Aur haja, Mang ai. Ya am, sama ham jua pada auran. Kegiatan Amang masih betetabes. Ini ujar habar. Amun kada salah habar haja pang nih lah, mudahan habar haja. Ada pesantren nang handak ditutup, jar. Gasan apa aja, Mang? Gasan tampat wisata. Nah, tampat wisata. Mun kada salah ada videonya ngintu. Coba pak ambilakan HP Amang. Nah, Mang, HP-nya nah. Alah, ya Amang ampayakan nah. Pondok pesantren tutup lawan majelis taklim gara-gara napa? Handak tempat pariwisata dibangun. Nang lucunya pemerintahannya, ulamanya dalam hal ini mendukung pariwisata itu. Pondok pesantren kan keberatan, wajar nang pondok pesantren beparakan lawan tempat pariwisata. Di mana ada pariwisata tuh wahini religi, aku betakun, kecuali ikam ka Makkah, Madinah, ka Yaman, hanyar religi. Tempat pariwisata tuh sudah identik situ urang bepacaran, mesum, itu wajar, kena bila hari raya dangdutan. Jadi wajar pondok pesantren itu kada senang, kada ketuju dengan keberadaan tempat pariwisata di parak dan di dekat pondok pesantren dan majelis taklim. Bayangkan, bayangkan ente, pondok pesantren tutup gara-gara bakalah nang pariwisata. Bingung dah. Itu di mana tadi tempatnya? Ya, ikam handak tahu, pondok pesantren tutup gara-gara tempat pariwisata di Kecamatan Hantakan, Desa Waki, itu andaknya. Kada percaya datangi kena ke sana. Rami'i di sana, biar ampun pemerintah. Nah, itu tadi videonya. Jadi pesantren itu behelet jar lawan handak nang diulah tempat wisata nitu. Amun menurut Amang nya lain desa, nya desa sebelah, desa sebelahnya tuh wajar haja pang han. Tapi kadada jua pang pesantren tuh betatai lawan tempat wisata. Lain kampung, caka sakampung han ya jua, tapi ini lain kampung. Amunnya harus ada yang mengalah pang sebujurnya kan, tapi ya tadi habar tuh pesantren nang mengalah ujar habar. Jadi bila handak dilanjutakan tempat wisatanya ya silahkan aja kan, tapi pesantrennya tutup karena mengganggu aktivitas belajar, aktivitas pengobatan, majelis taklim di situ mengganggu. Pasti di situ kena ada orang bepacaran di sungai lo, ada pedangdutan, giul-giul kayak itu kan. Iya. Ada yang kada sing karudungan bebinian di situ, ada yang ke sini, ada yang kalihatan burit di sungai. Pas santrinya melihat terganggu ngintu, talihati bebelahan burit tah, talihati bebelahan susu lah misalnya. Santrinya melihat di atas itu mulai kalasnya kayak ini. Kada konsen inya han. Jadi pas haja amunnya handak dijadiakan tempat wisata ya pesantrennya ditutup. Amunnya pesantren kada ditutup ya tempat wisatanya dialih. Mudah-mudahan haja pang ada solusi lain han, nang pemerintah kita nih, pemerintah di Barabai, pemerintah di Hulu Sungai Tengah kawa mencari jalan keluarnya supaya pesantren jangan tutup, lokasi wisata nitu dialih kah ke lain. Mun ada lagi hen, banyak haja tih, luas haja Kalimantan nia, kada hinggan di situ haja han, banyak haja lagi. Macam-macam haja lih wahini. Semalam Acil Ida nang viral, wahini pesantren pulang viral, kaina nang apa pulang nang viral, macam-macam haja nang wahini lih kelakuan urang. Utuh Mambau nang viral, Mang ai. Utuh Mambau, ulun nitu Utuh Mambau nitu. Aku nah, Mang. Ulun kada handak viral sebenarnya, lapah viral nih. Kena mun viral kaya dangsanak ulun tuh, kaya kawan ulun tuh han viral, belalu ha mengaku, belalu ha mengaku, tuh tuh kawanku tuh, tuh dangsanakku tuh, kulaku. Han tahulah lawan kawan ulun? Siapa, Mang? Tuh si Gimar, Gimarjit tuh han, tuh kawan kalo dahulu han, kawan ulun. Ulun bukannya mengaku-ngaku kawan pas inya viral. Ulun udah batuh lawan inya. Tahu lawas udah lawan inya tuh. Kawan seperjuangan jua tuh, bubuhan pop jua, bubuhan musik band jua han kami bahari ini tuh. Ulun kada handak pang viral, ulun takutan viral kaya inya. Lapah, Mang. Lapah. Kena inya tuh dikakui, bah, itu keluarga aku, udah inya viral. Itu kula aku. Aku suah handak lawan inya. Nah, lapah viral tuh padahal. Yaki. Kena nang kada tahu-tahu urang, nang asalnya kada tahu-tahu lawan saurang timbul mengaku keluarga, kan bungul kaya itu. Tahu-tahu saurang handak behutang duit ngalih bahari, pas sudah viral hanyar mengaku keluarga, hanyar bepadah kula, hanyar bepadah kawan, hanyar mangiau sanak, hanyar mangiau bro, hanyar oh saudaraku, oh sanakku. Mbah viral inya, handak umpat nebeng ngapang, handak nebeng viral lah jua. Handak minta akui. Sabar, Mang, sabar, Mang, jangan maamuk. Kada amuk pang han. Kisahnya tuh nah, nang urang tuh mamapatakan haja saurang viral, balalu ha handak mengakui imbahnya terkenal. Dahulu waktunya kada terkenal, kemana saurang? Han, pikirakan. Guring kalu, Mang ai. Nah, aku merasa kawan jua pang han jua lawan si Gimar nih tuh. Kita nih napa takal Gimar lih bepandir. Ayo nah, raya gin udah. Hanja udah Eri. Ayo, Mang. Kena haja kita sambung pulang lah. Kena lah yo pulang Amang nah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.